ለልዓዴ ሕማማት እብ ዓመት ወሕማም ስዕለት ዐባይ ፍንቲት እግል ዳፍዖት ወራቀቦት ምጅተማዕ ፈሀሙ እንደ ዓበ መሻረከት እግል ቲዚድ ክም ወጅብ፣ ሜዲካል ዳይሬክተር ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ዐንሰበ ዶክቶር ከሰቴ ብርሃን ሰለሙን አትፋቀደው። ዝያድ ተፋሲል ሀለ እግልነ ምን ሓምድ አቡበከር ልተላሌ። ለልዓዴ ሕማማት እብ ዓመት ወሕማም ስዕለት ዐባይ እብ ፍንቲት እግል ዳፍዖት ወራቀቦት ሙጅተማዕ ፈሀሙ እንደ ዓበ መሻረከቱ እግል ቲዚድ ክም ወጅብ፣ ሜዲካል ዳይሬክተር ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት እቅሊም ዐንሰበ ዶክቶር ከሰተ ብርሃን ሰለሙን አትፋቀደ። ዶክቶር ከሰተ ብርሃን ምስል መስኡሊን አፍርዐት ውዛራት ወከይል መሓብር ወጠን ወሜርሐት ደያናት ዲብ መዲነት ከረን ዲበ ወደዩ ልቃእ፣ ምን አዳም ዲብ አዳም እተ ክምሰልሁመ ምን ሐይዋናት ዲብ አዳም ለለሐልፍ ሕማም ስዕለት ዐባይ እብ ስብር ሳረዮት ዶትስ እግል ልሕየ ክም ቀድር እንደ አሸረ፣ ኩሎም ጀሃት ሕኩመት ወመሓብር ፈሀም ሸዐብ እግል ልዕቤ ሕበር እግል ልሽቀው ፋና። ለገብአ ነፈር ዝያድ ክልኤ ሳምን እምበል አትካራም ሐቆ ሰዕለ፣ ወዴቅ ነፍስ ሐቆ ወዳ፣ ዲብ አፍሉቡ ወዐጽማቱ መጸት ዶል ወዴ፣ ወደም ለተሓበረተ ልሑመት ዶል ቡ፣ ንየት ነብረ ምን ኢወዴ፣ ሚዛኑ ዶል ነቅስ፣ ወዲብ ወክድ ላሊ ሐዝ ወለህበት ሐቆ ወዳ፣ ገሌ ምን አሻይር ስዕለት ዐባይ እግል ልግበእ ሰበት ቀድር፣ አጊድ በጊድ ዲብ ሙአሰሰት ዓፍየት እንደ ጌሰ ፈሐስ እግል ሊዴ፣ ለሕማም ክም ሀለ እቱ ሐቆ ተአከደ፣ ደዋሁ እብ ዋጅብ እምበል አትካራም እግል መደት 8 ወርሕ ዓፍየቱ እግል ለአድምን ክም ወጅብ አፍሀመ። ሙሽተረከት እብ ጀሀቶም፣ ለልዓዴ ሕማማት ተሐት መራቀበት እግል ልእቴ ጅህዶም ክም ለአደቅቦ አከደው። ምን ሙሽተረከት አሰይድ አለም ዮሐንስ፣ አሰይድ አማኑኤል ገብረ ምካኤል ወደራሳይ ሳሙኤል አሚነ ዲበ ሀበው ረአይ፣ እብ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ለልትሀየብ ጎማት ወአግቡይ ሳረዮት ታብዖት ምህም ክምቱ ርሖም ክም መሰል እንደ ሰመው ወደሐው። ዶክቶር ከሰተ ብርሃን እት ደንጎበ፣ ውዛረት ዓፍየት ምስል ሰብ ሽርከተ እንደ ተዓወነት፣ ዓፍየት ምዋጥኒን እግል ትትሐፈዝ ጅህድ ትወዴ ክም ህሌት እንደ ወደሐ፣ እግል ዝያድ ዐውቴ ተዕቢኣት ወሙሓደራት እግል ለአተላለ ክም ቡ አፍሀመ።